রে বা, তার বুলি হুনিয়া বুঝা যার আসলে হে খুব ভালা মানুষ, কত সুন্দর বুলি হে দিছে। একটা চান্স তারে দেওয়া যায়। আরে বাবা, ওই ঠিক আছে তো, কুদান কি মারা লাগেনি? কইরাম তো, তোমরা বাড়িত যাও। আরে, আমার বাড়ির রাস্তা বায়দি কইতে নাইনি। আরে, আগালালুর বুয়া, তুমি কইলাম, তুমি কই দিতা? আয় রে হায়, বুঝলাম না, তোর অত সেত, অত জ্ঞান? আতর আলী রে, পেশার খালিক রে, এরে হুন, ও তোমরার ভিতরে সীমাবদ্ধ থাকে জানু। ইখান গাঁওর মানষে হুনলে তো আমি আরো ফিসলামি দিমু। এমনেও তোমরা আমারে কইরায় ফিসলামি গেছি। এরে, একটু অনুরোধ করো, তোমরার পাও আতে ধরিরাম আমি। হাছানি, ই গাঁওর শিয়ানা পাখি তুমি না, ই গাঁওর শিয়ানা পাখি আমি। কে? আমি। আরে, আস্তা, এই একবারে আস্তা। আমি অইলাম ই গাঁওর শিয়ানা পাখি। না, না, আমি না। কইছি আমি। আমি, কইছি আমি। এই, এই বুরু মিয়া, মুখ সামলাইলা কইছি, বুঝছস নি? তোর লগে তর্ক করিয়া তো কুনো লাভও নাই। ই গাঁওর শিয়ানা পাখি অইলাম আমি। ই গাঁওর শিয়ানা পাখি না আমি। ও বুয়া। কইলাম যদি ই গাঁওর শিয়ানা পাখি আমি। ই গাঁওর শিয়ানা পাখি আমি। আইও। বেড়াইও না, আটো। আটো। আমি অইলাম ই গাঁওর শিয়ানা পাখি। ইখান পরে বুঝা যাইব না, আপাতত দাঁত তলে আছে। ওই, ওই, আমি অইলাম ই গাঁওর শিয়ানা পাখি। কিতা অইয়া গেল? এরে কমরুদ্দিন, আমারে একটা কথা ক চাই, তুই ই ঘটনাটা কিলা ঘটাইলে? কিলা ঘটাইলে ক চাই? তুই জানোস নি ইগু কার গুরু? বেটায় নিজেরে শিয়ানা পাখি মনে করে এমনে এমনে নি? যদিও বেটা শিয়ানা পাখি নায়, কুড়া তো আছে না। খালি পেশার খালিকরে হুকুম দিলাম না, নাইলে অত সময় গুড়ুম গুড়ুম চাইবা। ওই যেরা মুখখান বন্ধ কর। গুড়ুম গুড়ুম খালি দেখাইতে। এই দুনিয়ার মাঝে কত প্রেম কাহিনী আছে, লাইলি মজনুর প্রেম কাহিনী, শিরি ফরহাদর প্রেম কাহিনী, তারপরে চণ্ডীদাস রজকিনীর প্রেম কাহিনী। আমি প্রেম করলে দুষ নি? হ্যাঁ, আমার অপরাধ কিতা? কুনো অপরাধ নাই। তুই অত সুন্দর লেকচার শিখলে কই থাকি রে কমরুদ্দিন? বুঝলাম না বিষয়। বাদী আর আসামি দেখি এক জাগাত। তুমি কিতা বুঝলায়? আইয়াও দেখি তার পক্ষ লইলায়। পক্ষর কুনতা নাই, ইনো পক্ষর কিতা? কমরুদ্দিন অইলো গাঁওর, কত সুন্দর লেকচার দের। আর আমি অইলাম কি গাঁওর শিয়ানা পাখি, আমি তো একটু পক্ষ লইতামও পারি। আপনে ঠিক কথা কইছইন, গাঁওর কেউ মানুক আর না মানুক, আমি কিন্তু আপনারে শিয়ানা পাখি মানি। কমরুদ্দিন ঠিক কথা কইছে, তোর কথায় খুশি অইলাম। ও বা চাচা, তুমি অত খুশি অইও না, হে যে ঘটনা ঘটাইছে। ও পেশার খালিক, তুমি পেশার আর বাড়াইও না, আমি কইরাম। এরে, হে যে ঘটনা ঘটাইছে, ইখান হুনলে লেট্টারি নু মাটিত বই যাইবায়গি। আর মাটিত থাকি আবার ফেট্টারি উঠিয়া জুতা দি বাড়িয়াইলিবায় তারে। না রে বা, তার বুলি হুনিয়া বুঝা যার আসলে হে খুব ভালা মানুষ। কত সুন্দর বুলি হে দিছে। একটা চান্স তারে দেওয়া যায়, ছাড়া যায় তারে। ছাড়, ছাড়, ছাড়। ও দাদা, ও করলায়টা কিতা তুমি? করলায়টা কিতা? হে কত বড় ঘটনা ঘটাইছে, ও না বুঝতাম পারলাম, তুমি যে আসলেও শিয়ানা পাখির বাচ্চাও না। আমি শিয়ানা পাখির বাচ্চা আছি, তারে যে তোমরা আটকাইলায়, তার মুখর বুলি দেখিয়া তো তারে আটকাইল যায় না। আগে তো হুনতায় আসলে কিতা ঘটনাটা ঘটাইছে। এই হুনা, হুনা, কিতা ঘটনা ঘটাইছে, হুনা। কইতাম? কও চাই। পেশার খালিক। কই দেও। ওই, কইতাম কইছি। এরে, হুনো চাচা, তোমার বাড়িত বেড়র উপরেদি হে দেখি গিয়া উকিঝুকি মারে। আর ইদানিং রাস্তাঘাটে তোমার ফুড়ির লগে আড্ডা ইয়ার্কি মারে, ডিস্টার্ব মারে। ও আমি আর পেশার খালিকে মনে মনে তারে তুকাইরাম। খাপ করি গিয়া ধরছি গিয়া আতে নাতে। আর তুমি কিলা ছাড়িল্লায় কও চাই? আরো আগে কেনে কইলে না? আল্লাহ, তার খবর না অইয়া গেল নে। একটু আগে কইলে তো তারে ধরিলাম নে, ইস রে। বুরু মিয়াও এক ধাপ আরো ফিসলামি গেল না। ইস। ও বা বুরু মিয়া চাচা, তুমি তো হকল সময় ফিসাই। ওই, ওই। পেশার খালিকে ঠিক কথাউ কইছে। তুমি তো আরো একটা ফিসাই গেলায়গি। আর তুমি মনে করো নি শিয়ানা পাখি? শিয়ানা পাখি তো অইলো হেলেনা বেটি। আতর আলী রে, পেশার খালিক রে, এরে হুন, ও তোমরার ভিতরে সীমাবদ্ধ থাকে জানু। ইখান গাঁওর মানষে হুনলে তো আমি আরো ফিসলামি দিমু। এমনেও তোমরা আমারে কইরায় ফিসলামি গেছি। এরে, একটু অনুরোধ করো, তোমরার পাও আতে ধরিরাম আমি। আমি ইতাত নাই রে বা, ও আতর আলীর কথায় ইনো আইছি রে বা। আতর আলী ভাই, যাইরাম গি। এ তো গেল গি। আচ্ছা, আচ্ছা চাচা, তুমি ও কামটা করলায় কিতা? তোমার ফুড়ির লগে হে ইয়ার্কি মারলো, আমরা ধরিয়া আনলাম, কই যে কুটা দিমু। কুটতে দিলায় না। আইয়াও কিছু খাইয়া মানে ছাড়িল্লায় না কিতা, বুঝলাম না। না রে বা আতর আলী, ই কথা কইস না, ইস রে। আমরা তো চাইছিলাম কিতা জানো নি? তারে লইয়া যদি হেলেনা বেটির গেছে যাইতাম পারতাম, তে মনে হয় সঠিক বিচারটা পাইলাম নে। ইস। এরে হুনো, তোমারে যা মনে করছি ইলান নায়, তুমি আসলেও জাতর আড়ুয়া, বুঝছো নি? ঘটনা ঘটে কিতা ইখান না বুঝিয়া ছানিয়া মাখিয়া হকলতা শেষ করিলাও। যাইগি। ইস রে আতর আলী, আসলে রে, আমিও চিন্তা করি পাই না, আমি অইলাম শিয়ানা পাখি। কিন্তু এমন সময় আমি শিয়ানাগিরি করিয়া ধরা খাইলাম, ধরা খাইয়া তো আমি যে কিতা করমু। ফুড়ি, ফুড়ি। গাঁওর মাঝে অইলাম আমি এক শিয়ানা পাখি, আর আমার লগে টক্কর। ওই, একখান কথা কইতাম রে গো। ও যেলা মনে করো আইছে নায়নি, ফুরকিত কাপড় লইয়া গেলে কচিয়া ওলা চুবায় আর বাদে তুলে। তুমি দেখি আমার বাজিরে খালি চুবাইরায় আর তুলরায়, চুবাইরায় আর তুলরায়। এরে, গাঁওর মাইনষে বাদে আমারে বাদ কইব। বাদ কইলে কউক, আমার লগে কেনে টক্কর? এরে গো মাইজি, তোমার খালি টক্কর আর মাইর, টক্কর আর মাইর। আমারে যে হারা দিন বাড়িত বইয়া রাখি দেও, আমি বাড়িত থাকি কিতা করতাম, কও চাই? তুমি তো বাড়িত থাকতায় রে বাবা, বাড়িত থাকতায় না তে কিতা করতায়? তোমার কিতা বাইরে ব্যবসা বাণিজ্য কিচ্ছু আছে নি? থাকলে তুমি মাইজিরে কইতায় পারো, মাইয়ে নিয়া তোমারে বার করিয়া দিয়াইমু। আমি তো ব্যবসা বাণিজ্য করতাম চাই, কিন্তু তোমরা আমারে তো দেও না, কও আমি পারতাম না। এ রে মাইজি, মকতছরর যত বুদ্ধি অইলে প্রকাশ করইন না, একবার খালি ব্যবসা খুলিয়া দেখো। অইছে, অইছে, বাপে ব্যবসা করিয়া আমারে একবারে উল্টাইলিছইন, আর তুমি ব্যবসা করিয়া আমারে চাঙ্গো তুলিলিবায়। একমাত্র আমার পাওয়ারে ই সংসার টিকি আছে, আর নায় উপাস থাকলায় অনে। ওই, তোমার কিতার পাওয়ার গো, অখান তো আমারে একটু কও না। হকল কথা যদি হকলরে কইলাই, তে তো আর আমি শিয়ানা পাখি রইলাম না। শিয়ানা পাখি অইগেলো নে বুরু মিয়া। ও, অউ কথা নি। তে ওই, অউ শিয়ানা পাখি আমারে বানাইলাও, বুঝছো নি? আর তোমার অন থাকি আমারে থুড়া পাওয়ার দিলাও। মকতছর রে, মকতছর, তুই কিন্তু আমার মিজাজটা গরম করিলি রে। এখন কিন্তু তোর বাপর লাখান আমি তোরে চুবাইলিমু পানিত। হে, বেটি দেখি আমার উপরে গরম অইগেলো। এ রে মাইজি, তুমি যদি আমার লগে ইতা করো, বুঝছো নি, আগালালর ফুড়ি, তে আমি নানাজিরে আর নানিজিরে কইলিমু, বুঝছো নি? বাদে আর তোমারে বাপর বাড়ি ছড়াইতা নায় মাইজি, তুমি গিয়া ইনো পাড়া মারতে পারতায় না, আগালালর ফুড়ি। আমার যাওয়ার দরকার নাই বাপর বাড়ি, আমি আগে অউ গাঁও ঠিক করিয়ারি, বাদে আমার বাপর গাঁও ঠিক করমু। ওই, তুমি যখন তোমার বাপর বাড়ি আছলায়, হ্যাঁ, তখন কিতা ঠিক করছিলায় নি এরারে? এই মকতছর, আমি একটা জিনিস বুঝলাম না রে। তুই কথা কথা শেষ তুই কাজ করে। আমি কিতা শেষ তুই কইতাম গো? হাছা জাগা তুমি কইলায় উঠিয়া, তারারে ঠিক করো, এর লাগি কইতাম। মুখ বন্ধ করবে নি, মুখ বন্ধ করবে নি, না দেখিলিতে আমার খেলা? না, ঠিক আছে। ও কিতা দেখাইতায় আমারে, কও চাই। একটু আগে কইলায় উঠিয়া পাওয়ার। অউ কইলাম আমারে থুড়া পাওয়ার দেও। অগু দিরায় না। হায় রে হায়, ই তো দেখিয়ার আমি পড়ছি এক জ্বালার মাঝে। ইবায় এক সিধা লইয়া পড়ছি, হিবায় এক মেলা ওরা লইয়া পড়ছি। বাপ রে বাপ, হেলেনা, এক সংসার কররা। এ রে গো, এক কাম করো। ও বেটা কিবা ও বেটিন তো লারো কোনা দুইয়া উইয়া খান দে, বুঝছো নি? ওনো বেটারে ডাক মারি আনিয়া নানি, ও বেজাল খান সমাধান করো। আমি রে গো, ইতা বেজাল বেজাল চাই না, শান্তি চাই। এই মকতছর, তুই কিতা তোর ভালাই চাইরে নি, না তোর বাপর লাখান তোরেও চুবাইতাম পানিত? যাগি, বারইয়া যাগি। ও বারইয়া। ও তো ভালা কথা কইলাম বেটিরে, ও আমারে বলে বেটি চুবাইলিতো। ও তে না চুবাইতাম। ও না, না, এমনি তো, ও দেখলাম আমি। দেখো রে গো, বেটারে আনিয়া ডাকিয়া কোনো রকম একটা হরিয়া যাইতে কইছি, হরিয়া যাগিয়া। মিজাজটা খারাপ করিস না। কিতা গো মাই? তোর কুনতা অইছে নি? আমার কিতা অইতো? তুমি তো আছো খালি শিয়ানাগিরি করাত। আর বাড়িত আইয়া তোমার ফুড়ির লগে মানষে ঢং তামশা করিয়া যায়। তুমি তো ইতা খবর রাখো না। কে কইলো খবর রাখি না? খবর রাখি। কিন্তু বুরু মিয়া তো দুই তিনটা পিছলামি গেলা। কিতার দায় পিছলাম তো? আর ঘটনা কিতা অইছে ইখান কিতা তুমি জানো নি? জানি, হুনছি। ধরিলিছলাম আমি, বুঝছো নানি? ও বাবা তো শিয়ানা অইতাম করি আর কি, ধরিয়া ছাড়ি দিছি। তুমি আছো তোমার শিয়ানাগিরি লইয়া, আর গাঁওর মানষে যে আমার লগে ঢং তামশা করে না, আমি তো কুনতাও কইতাম পারি না, খালি তোমার লাগি। ইনো আমি কিতা করতাম তে? তুমি কিতা করতায় মানে? তোমার ফুড়ির লগে কে ঢং তামশা করের, কে ইতা করের, তুমি কিতা দেখতায় না নি? অয়, অয়, আসলে ঠিক কথা কইছস। বাপ হিসাবে দায়িত্ব আছে, তোরে সময় দিতাম, সময় দিতাম পারলাম না। আচ্ছা, হোসেন খবর দিলে তোর লগে কিতা করছে? কুনতা করছইন না, ও তো বাড়িত আইয়া আমারে ইশারা উশারা দিবা, কইবা তান লগে গপ করতাম, আমার তান লগে গপ করতে ভালা লাগে না। অয়, অয়, কেনে তার লগে গপ করতে? হি অইলো লাউটা বেটা, তার লগে তুই গপ করতে কেনে? তুই অইলে জোয়ান ডাগর বেটি। অখন তো যে বুঝোর মাত মাতরায়। তুমি যদি আমার লগে একটুতা বাড়িত থাকতায়, তে তো আর ইগু আর হিগু এ বাড়িত উকি ঝুঁকি মারলো নে না। তুমি তো আছো মানষর বাড়িয়ে বাড়িয়ে। বাড়িয়ে বাড়িয়ে নায় বেটি, আমি একটু সুখে দুঃখে মানষর পাশে থাকতাম চাই, একটু শিয়ানা পাখির ছাও অইতাম চাই, কিন্তু পারি না, বুঝছো নানি। ও তো আজকে দুইটা পিছলামি গেলাম, ও হেলেনার কারণে, ও হেলেনার কারণে আমি পিছলাম না। থাক তুই, খবর দিলে কমর আমি ভাঙমু, কমর আমি ভাঙমু, বুঝছো নানি, বুঝছে না এই যা। অয়, তাইন ভাঙিলিবা, অউ তো গেছইন গি বারইয়া, তাইন কুনতাও করতা পারতা না। আগালালর পুয়া আর আগালালর ফুড়ি গেলে ওই আমি ঘরো থাকতাম। আমি ঘরো থাকিয়া করতাম না কিতা আগালালর পুয়া ফুড়ি? হ্যাঁ? আমি ঘরো কিতা করতাম? বেটার অউ একটা দোষ, কুনানো কিতা মাততো অখানটা বুঝে না। মাতিয়া তার গাউ লই দিতো। মাতিয়া কিতা গাউ লওয়া যায়? শিয়ানা পাখি অইতে অইলে বুঝিয়া মাতা লাগে, কুনানো কিতা মাততো, কিতা করতো, কিতা না। ও ভাতিজা, বিষয় কিতা? করো দেখি। খোঁজ না দেখি, কই দেখি? কইতো না। কওয়া যাইতো না। ও বেটা, কই যাইতে? কইলাম না তোমারে কইতো না। কওয়া যাইতো না, না। হেই বেটা, কই যাইতে, কইতে পারতো না? আয়নাইদার বাড়ি যাও। আয়নাইদার বাড়ি? ও, আয়নাইদার বাড়ি কেনে? কেনে, কিতার লাগি? এ রে, ইলা কুদাও কেনে? তুমি কই যাইতায়? আমি কই যাইমু না যাইমু, ইখান তোরে কইতাম কেনে? না যাই যেছাখানো। ও রে বা, কই যাইতায়? পাতা না রে বউ। কইলাও রে বা, কই যাইতায়? আরে, আয়, তুই কিতা করতে রে ইখান দি রে? কইলাও রে বা, কই যাইতায়? ঠিক আছে তো। কুদানকি মারা লাগে নি? কইরাম তো। তোমরার বাড়িত যাইতাম। ও, আগালালর পুয়া। ইখান আমারে সুন্দর করি কইলেউ তো। কেনে, কিতার লাগি আমরার বাড়িত যাইতায়? ভাতিজা, তোমারে হকলতা কইলে তো অয় না, নয়া একটা মামলা, নয়া একটা মামলার কামে যাইতাম। এরে, আচ্ছা ভাতিজা কও চাই, তুমি আমারে দাবড়ি মারলায় কেনে? ইখান তো তুমি আমারে কইছো আগালালর পুয়া। দেখ দেখা শিখ শিখা, তুমি আমারে কুদানি মারছো, এর লাগি আমিও তোমারে কুদানি মারছি। এরে, মকতছরর যত বুদ্ধি অইলে প্রকাশ করইন না। ও ভাতিজা, অখন তাই মনো থাকবো তোমার যত বুদ্ধি। আচ্ছা ভাতিজা, তোমার মা বাড়িত নি? অয়, আগালালর ফুড়ি বাড়িত আছইন। এরে, আর এখান কথা। কিতা? ওই যে আমার মাইজি আগালালর ফুড়ি, আমার বাজির লগে যে একটা হালত করইন না। কিতা? ও মনো করো তোমার পুকুরো যেলা মনো করো কাপড় নিয়া চুবাইলে ওলা যে ধইন জানে, চুবাইয়া। আগালালোর ফুড়ি আমার বাজিরে খালি ওলা চুবায় আর তুলে, চুবায় আর তুলে। ও ভাতিজা, যা কইছো কইছো, আমারে কই দিছো। আর কেউরে কইও না, শরমর ব্যাপার। কইতাম না নি? না, না। তুমি এক কাম করিও। কিতা? ওই যে আমি তোমারে এক কথা কইছি না নি? কিতা? ওখানটা তুমি কেউরে কইও না। কোনখান? ও, ওই যে আয়নাইদার বাড়ি গিরা হবে। দূর। ওতা মানষরে কওয়া যায়? তে আর যাও। এক কাম করো, তে আর তুমি তোমার যাওগি। আর আমি যাই, দেখি আগালালোর ফুড়ি আছে নি বাড়ি। যাইতে নি? ও, যাই। যাও, যাও। দেখো, এগে মামলা খাইয়া এমনেউ ঠেলার উপরে আছে, হেও জারুয়া আরক মামলা খাইছে। কোন বেজাল যে ঘটায়, ঘটাউক গি। আমার কিতা? আমি তো আছি হকলে বাঁচানি। যাও। এই, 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 মকতছর, শিয়ানা পাখির ছাও, ইবায় কই যাছ? যানো যাই, তোমারে কইতাম না। হ্যাঁ? আমারে কইতে না মানি? এই, এই, তুই জানস না, এই গাঁওর শিয়ানা পাখি আমি। এরে, ও চাচাজি, একটু আগে নু তুমি আমারে কইলায় উঠিয়া, আমি শিয়ানা পাখির ছাও। তার মানে কিতা? আমার মাইজি শিয়ানা, আর আমি অইলাম গিয়া শিয়ানা পাখির ছাও। তে তুমি অইলায় কিলা, আগালালোর ফুয়া? এই, তুই অইলে আড়ুয়া দাড়ুয়া মানুষ। তুই অত জ্ঞান খাটাইয়া মাতস কিলা? এরে রে বা চাচাজি, তুমি মনো করো জানো না, মকতছরর যত বুদ্ধি, অইলে প্রকাশ করইন না। ও আজকে তোমার গেছে প্রকাশ করলা মকতছর। এরে রে বা চাচাজি, শিয়ানা পাখি অইলা গি আমার মাইজি। এর লাগি কিতা করইন জানো নি? আমার বাজিরে বেটিয়ে খালি চুবায় আর তুলে, চুবায় আর তুলে। তুমি কিলা অইবায় শিয়ানা পাখি? এই, তুই এখান কথা ক তো, হাছাউ কিতা তোর মায় তোর বাপরে চুবায় নি? ওয়, চুবায়। ও তো একটু আগেও বেটিয়ে বেটারে চুবাইছে। ওতা বেজাল দেখিয়া আমি কইছি উঠি, "এরে রে, ইতা বেজাল আমি বালা পাই না। আমি শান্তিপ্রিয় মানুষ, আমি শান্তি চাই।" ওই, ওই, আচ্ছা, আসলে এখান কথা ক, তুই কই যাইতে আছলে? কই যাইতাম? না, না, ইখান তোমারে কওয়া যাইতো না। হায় রে হায়, বার অইছি, কমরুদ্দিনর কমর ভাঙতাম। ও কিবা তোর কমর ভাঙিলাই। কই যাইতে, কই যাইতে? কইলাম না, আগালালোর ফুয়া, কওয়া যাইতো না। আরে, আমার বাড়ির রাস্তা বাইদি, কইতে নায় নি? আরে, আগালালোর ফুয়া, তুমি কইলাও, তুমি কই যাইতায়? হায় রে হায়, বুঝলাম না। তুই আমার বায় দেখি বড় ফায়ার অইলে, কিতা বিষয়? তোরে কেউ হিকাই দিছে নি? এরে বা চাচাজি, আমি কইরাম রাখইন। আমার লগে আতর আলীর রাস্তাত দেখা অইছে। অন বেজান খালি কয় আমারে কই যাইতে, কই যাইতে। আমি কুন্তা মাতিছি না। হে রাগ করি আমার লগে মাতে। বাদে আমি কিতা কই জানো নি? কইছি, "তুই কই যাইতে ক।" বাদে কয় না, বাদে আমিও তার লগে চোখ দেখাইছি। ও এর লাগি তুমি যে বেজান আমারে কইরায় জানে, আগালালোর ফুয়া, অখন এর লাগি আমি তোমারে কইছি তুমি কই যাইতায়? আমি না তোরে আগেও কইলাম, কমরুদ্দিনরে তুকাইরাম, তার কমর ভাঙতাম। তুই কই যাইরে অখান আমারে ক। এরে রে চাচাজি, একজনরে কইছি, দ্বিতীয় জনরে কওয়া যাইতো না, ই ভুল মকতছরে করতো নায়। যায়গি দেখি, যায়গি দেখি। বিষয় কিতা? হে কই যায়? ও কমরুদ্দিনর লাইন লো। না, না, হে তো সিধা। হে সিধা মানুষ, এই নু যাইব কিলা? কমরুদ্দিনরে তুকাই বার করতাম অইব। কমরুদ্দিনর কমর ভাঙ্গা লাগব। কমর ভাঙ্গা লাগব। ও বুয়াই, আমি কই কিতা? ই হারা গাঁওর মাঝে তুমি অইলায় একমাত্র শিয়ানা পাখি। আর হিগু তো আস্তা বুলে একটা আড়ুয়া। আর না অইলে কও চাই, কমরুদ্দিনে ফুড়ির লগে ইয়ারকি মারার পরে হিয়ে টেকা খাইয়া ইগা ছাড়িত পারে নি? ও বা আতর আলী, একটা কথা বুঝো। ই গাঁওর মাঝে যদি শিয়ানা পাখি থাকিয়া থাকইন না, ই একমাত্র হেলেনা বেগমউ আছইন। ও বুয়াই, ইখান খালি আমি কই না গো, আরো মানুষজনে কয়। অইছে তে, বেটিন্তর লাখান হি হা করা লাগতো নায়, আমার একজনর লাখান। না, ইখান ঠিক আছে। আমি কইছলাম কিতা, ওউ যে বুয়াই, তুমি ঘরর এনে মনো করো যে চাপর উপরে রাখো, ইখান তুমিও জানো, আমিও জানি। অখন নু জানতে জানতে গাঁওর আরো 50 জনে জানিলিছে, ইখান কিলা সামলাইতায়? কিতা কইলে? গাঁওর 50 জনে জানে? কে জানে আর কে জানাইলো? হ্যাঁ, কইলে তো অখন নিজর উপরেউ যাইবগি। কথায় আছে না নি, ফানির ছেদ মারলে নিজর আটুত পড়ে। এই আতর আলী, তোর কথায় তো আমার সন্দেহ লাগে। কেনে গো? আমরার ঘরো যে একজন মেলাওরা আছইন, আর বেটিন্তর লাখান কান্দইন, এইনে কইছইন? না, না, ইলা কুন্তা নায়, আবার অয়ও। তে কে কইছে? ও, ঘরর মাইনষে, ঘরর মাইনষে, ঘরর মাইনষে। ওইও। আমার এইন আর ফুয়া ছাড়া তো আর কেউ নাই। কে কইছে কছাইন? ইয়াল্লা গো বুয়াই কিলা। এই! না, না, ঠিক আছে। ও, মকতছরে নু কইছে। আমারে নু লগে লগে একটা কুদামকিও মারিছে। ও, বুঝছি। আমি রে বা আতর আলী বড় এক বিপদর মাঝে আছি। এক সিধারে লইয়া আর এক মেলাওরারে লইয়া। আমি যে শিয়ানা পাখি, গাঁওর মানষরে কিলা বুঝাইতাম তুই কছাইন? না, ইখান অবশ্য বুঝা যায়, তুমার চউখেদি চাইলে। তবে হিলান চউখ থাকতো অইবো তো, তুমার চউখেদি চাওয়ার মতো। আচ্ছা যাও, ও বুরু মিয়ার গালা কিতা করলায়? হিগুর গালা আর কিতা করতাম? আমি অইলাম শিয়ানা পাখি, আমি আরক শিয়ানা পাখির লগে খেলতাম। হের লগে খেলিয়া কিতা করতাম? হে তো অইলো আস্তা একটা আড়ুয়া। হে কি জাত মানুষ বুঝরায় তো। কমরুদ্দিনে তার ফুড়ির লগে আড্ডা মারলো, তুমরা ধরিয়া আনলায়। ও মাই, হে নু টেকা খাইয়া ওগুরে ছাড়িল্লো। অয় গো বুয়াই, আমি নু রাজসাক্ষী মামলার। অইছে, আর রাজসাক্ষী মারাইবার দরকার নাই। পারলে না নি ওউ যে কমরুদ্দিন আর বুরু মিয়ারে এক লগে ধরিয়া আমার কাছে আনতে? দেখলেনে আমি শিয়ানা পাখি কিলা বিচারটা করিয়া দেই। না, ই তো করলায়নে, কিন্তু কইরাম কিতা, ও ঘরর জনরে অখন ঠিক। এই, হিবায় যাছ কেনে? ইয়াল্লা, না গো বুয়াই, ইলা। তাই কেনে? টানে তো আমার। এর লাগি আর কি। এরে বুয়াই, কই কিতা ভাইছাব রে হলো? যাই দো বারে দি দেখি তো, হোগালা কিতা অইলো। আচ্ছা, ঠিক আছে। এরা কই গেলা? শেষ। এরে! এরে, এরে, কই, কই গেল? বুঝলাম না কথা। ও ভাই, কইলাম আর কি, ঠান্ডার দিন এক কাপ চা খাই। এই, তুই কিতা রে? বেটিন দেখলে খালি, খালি যাস কি? খালি যাস কি? খালি যাস কি? যাইবে নি আর? না যাইতাম না। যাইবে নি আর? না যাইতাম না। যাইবে নি আর? না যাইতাম না। মনে থাকে। না বেটা, গেছলাম আমি, গেছলাম। কিন্তু প্রেশার খালিক আর ওই যে আতর আলী, ওতা দুইটায় আমারে ধরিয়া লই গেছে। কিন্তু ধরলে কিতা অইবো? আমি শিয়ানা ফাক্কিরে টেকা দিয়া ছুটি আইছি। শিয়ানা ফাক্কি চিনছস না নি? মাইনষে কইন হেলেনারে শিয়ানা ফাক্কি। আর বুরু মিয়া দাবি করে বুরু মিয়া শিয়ানা ফাক্কি। কিন্তু আমি ও ভাইছা, কিতা? কিতা? শিয়ানা ফাক্কি তো আমি। তুই হেলেনার নাম লইলে, কিতা বিষয়? না, না, ও আরো জন প্রশ্ন করে যে শিয়ানা ফাক্কি কে? তুমি না হেলেনা? আমি কইলাম তোমার কথা, যে শিয়ানা ফাক্কি অইলো বুরু মিয়া। ওই, ওই, তুমি ও বুরু মিয়া শিয়ানা ফাক্কির ফুড়ির লগে তুমি ফিল্ডিং মাররায়, ইশারা দিরায়, ইঙ্গিত দিরায়? আমি শিয়ানা ফাক্কি তো তোমারে ধরি লাইলাম। না, না, চাচা, তুমি আসলে ভুল বুঝরায়। তুমি নু আমারে ছাড়িয়া দিলে, আমি যে টেকা দিছি, কেউরে কইতাম না। কইতে আর না কইতে কিতার রে? তোর কারণে আমি দুই দাফ লামি গেছি, দুই দাফ লামি গেছি। আমার ফুড়িয়ে তোর লাগি আমারে যত কথাবার্তা কইছে। আচ্ছা, আচ্ছা, কছাইন, তুই আমার বাড়িত কেনে গেলে? না, ও তোমারে তুকাইয়া গেছলাম আর কি, গিয়া পাইছি না তোমারে। আর আতর আলী আর ওই যে প্রেশার খালিক আছে না নি, ও দুইটা তোমার কাছো লাগাইছে। আমি কিন্তু আপনারে শিয়ানা ফাক্কি মারি। আর শিয়ানা ফাক্কি মারাইস না, আর শিয়ানা ফাক্কি মারাইস না, তোর কমর আমি ভাঙতাম। তুই আমারে দেখলে এখান কস, আর হলো গিয়া আর এখান কস, আর আমার বাড়িত গিয়া টাঙ্কি মারস। তোর কমর আমি রাখতাম না। রে বাবা, তুমি ভুল বুঝরায়, ভুল বুঝরায় রে। আমি কিন্তু ইতাত নাই। হয় দে, হয় দে। একমাত্র ভালো খালি নি? ইখান কইতাম নি? খানোখা অপবাদ দিস না। এমনেও দুই দাফ লামি গেছি, গাঁওর মানষে হুনলে তো আরেক দাফ লামি যিমু, তিন দাফ অইযিবো। খানোখা আমার উপরে অপবাদ দিস না রে বা আতর আলী। কিতার অপবাদ? আর কিতা দাফ লামছইন? আপনে অততা বুঝাত যাইন না, আপনে আপাতত মেলানিত থাকইন, নাইলে অগু হাইয়ানু হো মেলানিত যাইবাগি। ও বুয়াই, কিতা করতা? কিতা আর করতায়? রাস্তাঘাটো ইতা গর্দিশা অকলরে না মাতাইয়া আমরা যে কামে বারইছি অউ কামে চলো। এ রে, বেশি আর মাতিস না। এ রে, রে অলি, তোর বউরে সাম্বাইলা। আর না হেষে কিন্তু বড় সমস্যা অইবো। আমি অইলাম শিয়ানা পাখি, ই গাঁওর শিয়ানা পাখি অইলাম আমি। হাছানি? ই গাঁওর শিয়ানা পাখি তুমি না, ই গাঁওর শিয়ানা পাখি আমি। কে? আমি। আমি অইলাম ই গাঁওর শিয়ানা পাখি। না, না, আমি কইছি আমি। আমি কইছি আমি। এই, এই বুরু মিয়া, মুখ সামলাইলা কইছি, বুঝছস নি? তোর লগে তর্ক করিয়া তো কুনু লাভও নাই। ই গাঁওর শিয়ানা পাখি অইলাম আমি। ই গাঁওর শিয়ানা পাখি না আমি। ও বুয়াই। কইলাম যদি ই গাঁওর শিয়ানা পাখি আমি। ই গাঁওর শিয়ানা পাখি আমি। আইও। বেড়াইও না, আটো। আটো। আমি অইলাম ই গাঁওর শিয়ানা পাখি। ইখান পরে বুঝা যাইবো নে, আপাতত দাফ তলে আছে। ওই, ওই, আমি অইলাম ই গাঁওর শিয়ানা পাখি। কিতা অইয়া গেল? ওই, ওই, আমি তো এক দাফ, দুই দাফ, তিন দাফ পরে লামি গেলাম। না, না, ই গাঁওর শিয়ানা পাখি না আমি। ই গাঁওর শিয়ানা পাখি আমি। ও প্রিয়া, ও প্রিয়া, তুমি কোথায়? ও প্রিয়া, ও প্রিয়া, তুমি কোথায়? কু! বুকের জমানো ব্যথা, কান্নার লোনা জলে, বুক ভাসে চোখের নদীতে। ও পিয়া, ও আয়না, ও পিয়া, ও পিয়া, তুমি কোথায়? ও আয়না, তুমি কোথায়? ও মকতছর ভাই, কত সুন্দর গান গাইলায়, আর একটা গাও না। আট্টা গাইতাম নি? গাইতাম না আট্টা? গাইলাও। গাইতাম, আমি গাইতাম, গাইতাম। এ রে, অখন আর মনো অর না। ও একটা মনো আছিল, এর লাগি ও গাইলাম। ওই একটা গান পারো নি মাত্র? আমি তো কই মনে হয় কত গান পারো তুমি। ওই, ওই, পারি। বহুত গান পারি, অইলে অখন বেইনো আর না, ওই একটা আছে। ও পিয়া, ও পিয়া, তুমি কোথায়? ও, বুঝছি। আচ্ছা, কওছাইন, তোমার পিয়া কে? আমার পিয়া কে? ও কথা আর কিলা কইতাম, আমার শরম করে। শরম করতো কেনে? কইলাও, হুনি দেন। হয় না। কিতা? তুমি কিতা আমারে বালা পাও নি? বালা পাই না, তবে ভাই হিসাবে তোমারে বালা পাই। ভাই নায়। ও ভালোবাসার মানুষ হিসাবে তুমি আমারে বালা পাও নি, অখানটা কও চাই। এরে মকতছর ভাই, তুমি মাঝে মাঝে আমরা বাড়িত আও দেখি আমি তোমার লগে মাতি। এর লাগি তুমি কিতা মনো করতা নি যে আমি তোমারে বালা পাই? আর তুমি সহজ সরল মানুষ, তোমার লগে আমার মাততে বালা লাগে। এর লাগি আমি তোমার লগে মাতি। ও তো তুমি আমারে কইলায়, তুমি আমারে বালা পাও। আমি সরল সুজা মানুষ, আমারে বালা পাও। এর লাগি তো কইলাম, আমি তোমারে ভালোবাসি। তুমিও আমারে ভালোবাসা লাগবো। এরে মকতছর ভাই, তুমি কিন্তু বেশি মাতিলিরায়। আব্বা বাড়িত নাই করি। আব্বা বাড়িত থাকলে অত সময় ইনো বইয়া মাততে পারলায় অনে না। অত সময় খবর অই গেল অনে। ও, ও, আমি জানি আগালালো রুয়া কই আছে। আমার লগে রাস্তাত দেখা অইছে, ওটা আটি আটি যায়। এরে, কইলাও। কইলাও তুমি আমারে ভালোবাসো। মকতছর ভাই, আর একটা মাতও মাতবায় না। যেবায় ইচ্ছা অউবায় যাওগি সুজা আটি আটি। আর তুমি আমরার বাড়িত কুনুদিন আর আইবায় না। আরে, আরে, একবারটা, একবারটা কইলা তুই আমারে ভালোবাসো। এরে তুমারে কিতা কইছি হুনছো না নি? খালি যে তুমার হামাইছে না নি? যেবায় ইচ্ছা অউবায় যাওগি আটি আটি। ও, আমি তোরে কিতা কইছি, অখান তুই বুঝছস না নি? আমি তুমার কুনু কথা বুঝতাম না, যাওগি। যাও। দেখো, এই, আরে একবার তাইলে কইলাম আমি হুনতাম না তুমার কুনু কথা, যাওগি। শোনা, আরে, একবার, একবার, ভাই, বেশি করিলিরায়। যাইতায় কইছি নি, যাওগি। যাও। দেরাই নেব। কি এত তোমার? ঠেলাইয়া মারাইয়া বার করিলায়, আমি কিতা গরু ছাগল নি? গরু ছাগল মনো করো, অখন যাওগি। একবার তাইরে কই না। বেশি করিলিরায়, মখতসর ভাই, যাওগি কইছি। দেখো, যাই না লো। ঠেলাইয়া বার করিলায় ঘর থাকি। আল্লায় জানইন, ইবার ইখানে কিতা পাইছইন। কত সময় পরে পরে এগু এগু করি আইরা যাইরা। আইয়ো, বললাম না। ভাইয়া, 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 ভাইয়া। কিতা রে মখতসর, তুই কান্দস কেনে? কে কিতা কইছে তোরে, ক চাই? কেনে কান্দস? এই, আর মেলাইস না, মেলাইস না। অখনো কিতা কইতে নায় নি, কইতা কে রে? রাখো, আগে হাত ধুইলাই। বাদে অইবো নে। কইলে নি, কইলে নি। ওই কইরাম, আমি গেছলাম তুমরার বাড়ি, আয়নার লগে দেখা করতাম। আয়নারে কইছি, "তোরে আমি ভালোবাসি।" তাই উঠিয়া কয়, ভালোবাসে না। কইলাম, "আমারে ভালোবাসাও লাগবো।" বাদে কিতা করে জানো, আমারে কুদাইয়া বাড়িত থাকি বিদা করি দিছে ফুড়িয়ে। ও শিয়ানা পাখির ছাও রে, আমি তুকাইলাম ও শিয়ানারে, বুঝছস নি, কমরুদ্দিনর কমর ভাঙতাম। আর তুই আমার বাড়িত আইছস অতার লাগি নি? এ বাবাজি, আরে কইও না, দাঁড়াও। আমি গেছি বা আয়নার লগে গপ করতাম। গপ করতায় গেছো না নি? গপ করতায় গেছো? আট। আট, তোর মার গেছে তোরে লইয়া যাই। তোর মার গেছে তোরে লইয়া গিয়া তার বাদে বুঝি। এরে বাবাজি, হুনো। কিতা হুনো? এরে, প্রেম ভালোবাসা ইতা খারাপ নায়, বুঝছো? খারাপ নায়। আমার বাড়িত, আমার ফুড়ি এরে, এরে, আইও। ও ভাই, আয়। আমার লগে আয়। এরে, এরে। ও ভাই, আয়। এরে, ও চাচি, এরে। ও ভাই, আয়। আমার অপরাধটা কি যে আমি বুঝলাম না রে বা। তোর অপরাধ অইলো গিয়া, তুই কইলে তুই শিয়ানা পাখির ছাও, তুই আমার বাড়িত কিতার লাগি উকি ঝুঁকি দিতে, কিতার লাগি যাইতে, অখান তোর মারে জিকা করতাম অইবো, তুই শিয়ানা পাখির ছাও নি না আমি শিয়ানা পাখির ছাও। আয়। ও দেখো ভাই, ও বেটার আলো। ও ভাই, আয়, বেটার আলো কইস না, আয়। এরে, বুরু মিয়া কইলো, কয় তার লামি গেছে। আর হে কইলো, হে শিয়ানা পাখি। তুমি কও, তুমি শিয়ানা পাখি। আসলে কে শিয়ানা পাখি? অখান তো আমি বুঝছি না। তোমার গেছে লাগের না নি, আমি যে শিয়ানা পাখি? আমি যদি শিয়ানা পাখি অইতাম না, তে তোমারে কি চুবাই? হে? তোমার জাগা থাকলো নে অনো। ওই, ইখান অবশ্য বুয়াইয়ে ঠিক কথা কইছইন। দেখছো নি? ফট করি আতর আলীয়ে বুঝি লইছে। হে বুঝছে গতিকে অনো আছে। আর তুমি যদি বুঝতায়, তে অউ জাগাত থাকলায় নে, ই জাগাত থাকলায় না অনে। আমার ফুয়া কই? তোমার ফুয়া কই, আমি কিতা কইতাম? আমারে যেলা চুবাইলা, আমি উন্দালো বইয়া বইয়া কান্দিছি। ইয়া আল্লাহ, মখতসর গেল কই? অউ তো শিয়ানা পাখির ছাও, অউ তো শিয়ানা পাখির ছাও। বুঝলাম না রে বুরু মিয়া, তুই আমার ফুয়ারে ইলা ধরছস কেনে? কিতার লাগি ধরছি ফুয়ারে জিকা করো, তোর মুখে তুই ক। কিতা রে মখতসর, ক চাই। এ মাইজি, আমি কুন্তা জানি না গো। বেটায় আমারে নানে চিলর লাখান ঝাপটা মারিয়া রাস্তা থাকি লই আইছে। আমি গেছলাম বেটার বাড়ি। হে? ইখান দেখি কস না। হে আমার বাড়িত গেছে। গিয়া কয় আমার ফুড়িরে বুঝি হে বালা পায়। বুঝছো না নি, আমার ফুড়ির লগে প্রেম করতো। এই, কও, অখন কিতা? বিচার করবায় কি না করতায় অখন কও। তুমি কও এখান, আমার ফুয়ায় কয় এখান। দুইও কথা তো মিলের না। এ মখতসর, হাছা কথাখান ক চাই। হাছা কথা অইলো গো মাইজি, আমি নায় নি বুরু চাচার ফুড়ি আয়নারে বালা পাই, ভালোবাসি। অউ তাইরে কইছি, তুইও আমারে বালা পাওয়া লাগবো, ভালোবাসা লাগবো। তাই কিতা করছে জানো নি গো মাইজি? আমারে কুদাইয়া ঠেলাইয়া নানে বাড়ি থাকি বিদায় করিলাইছে ফুড়িয়ে। ও, অউ কথা নি। বালা পাওয়া তো বালা কথা বেটা। আচ্ছা, বালা পাওয়া বালা কথা। মুখ বন্ধ করো। এই মখতসর, আমি একটা জিনিস বুঝলাম না। গর্দিশা বর্দিশা অতা মানষর ফুড়িরে বালা পাইয়া কুনু লাভ আছে নি? তুই বালা পাইতে বেটা আরো উফরে দি। খামুশ! তুই শিয়ানা পাখি, আর ইগু তোর শিয়ানা পাখির ছাও। তোর শিয়ানা পাখির ছাওর যদি বিচার করস না, তে চিলর লাখান ঝাপটা দিয়া ধরছি, ধরিয়া লইয়া যাইমু গিয়া। ওই নি, তুমি কুন্তা করো না। কিতা করতা তোরে? তোরে চিলর লাখান লইয়া যাইমুগি। তোরে ভালোবাসতায় আমার ফুড়িয়ে। আচ্ছা, একটা জিনিস আমি বুঝলাম না। ধরিয়া তো আনলাম কমরুদ্দিনরে, কিন্তু কুন বেবাসে পড়িয়া মখতসর গিয়া আটকি গেল? আটকিছি না বাবা, আমার বাবা। দেখি যাও। এরে, আমি নায় নি তাইরে ভালোবাসি। তাই আমারে ভালোবাসা লাগবো। দেখলে নি তোর সামনে তোর ভাই কিতা কর? জানো কর, চিলর লাখান লইয়া যাইতাম গিয়া। ও বা বুরু মিয়া, তুমি দেখি ওখানো, তোমার সর্বনাশ অই গেছে। কিতা, কিতা সর্বনাশ অইছে? ও বা, কমরুদ্দিনরে দেখলাম, সাদা পাঞ্জাবি, আতর মাঝে মিষ্টি, তোমার বাড়ির বায় লইয়া যার। ঘটনা অইন্য কুন্তা অইবো রে বা। হারছে, হারছে ডাকাতি করিয়া। শিয়ানা পাখির ছাও, তোরে পরে দেখমু, তোরে পরে সামবাইমু। আগে গিয়া হগুরে সামবাই, তার বাদে দেখমু রে। ইয়া আল্লাহ, হারছে কিবা ডাকাতি করিয়া রে। কিতা রে বশর আলী? ঘটনা কিতা? ভাঙ্গিয়া ক চাই। না গো, ইতা এমনে কইলাম। কিতা রে আতর আলী? অখন ক চাই শিয়ানা পাখি কে? ও বুয়াই, ইখান নয়া করি কওয়া লাগে নি? তুমি অইলা আসল শিয়ানা পাখি। বেটা যদি শিয়ানা পাখি অইতো, তে আগে ঘটনা বুঝলো নে। না বুঝিয়া ইলা খান বুরুত্তি দৌড় মারলো না নে। আমার বুয়াই অইলা আসল শিয়ানা পাখি। ওই, ওই, আর আমি অইলাম শিয়ানা পাখির ছাও।